ཡ་ཇུ་ལེ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་དྲུག་པིན། ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད་ཤེར་མཛད། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ངའི་བརྙན་ཐུང་ཅིག་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ་ཨིན། དག་ས་དེ་རིང་དང་པོ་རང་ཏེ་ནེ་ཁ་བབས་སེ་ཨིན་ནོག་དྲུག་པིན་ལ། ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ཕི་ཡ་བི་ཌིའོ་ཅིག་བརྙན་ཐུང་ཅིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ནམ་ཟླ་སྟོན་ཚོང་པ་ཟག་ས་སྔ་ཏོག་ཕི་ཏོག་མ་གྲང་མོ་ངར་ཅན་རིག་རག་ཉི་མ་རིག་ཙམ་ཅིག་རག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེའི་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་བརྙན་ཐུང་ཞིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་མདང་དེ་རིང་ཡང་ཁ་ཅིག་ཁ་ཅིག་ཁང་པ་གུན་ན་དཀར་རྩི་རྒྱབ་སེ་ཡང་ཙ་པིག་སོ་མ་སོ་མ་རིག་མཛད་དུག། འདི་མཛད་ཅེས་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཚང་མ་སང་མཛད་ན་ཏེ་ནེ་ཁང་པ་གུན་ན་ཏེ་ང་དང་ལྷ་ཀླུ་གུན་ཐུགས་མཉེས་སེ་མ་ཏེ་ནེ་མ་ན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཆ་ཤེས་ཅེས་ཨིན་ནོག། བདེ་མོ་ཆ་ཅེས་ཨིན་ནོག། བཀྲ་ཤིས་ལོ་ལེགས་ཡོང་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཅི་བ་ཟེར་ན་ཏེ་ཁོ་དཀར་རྩི་རྒྱབ་ན་ནང་གུན་ན་བདེ་མོ་རིག་རང་ནད་མེད་ཚེ་རིང་ལུ་ཤ་སང་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཏེ་ཕི་ལ་བརྙན་ཐུང་པོ་འདི་ཕི་ཡ་ཨིན། ད་ཤར་རི་ཁ་གུན་བིང་བིང་ཆ་རུག་ཡ་ལེ། ད་རིང་སྔ་ཏོག་ཁ་མང་པོ་རི་ཡོད་པིན། དག་ས་བིང་བིང་ཆ་རུག་ཨིན་ན་ཁ་མང་པོ་རང་མི་དུག། ད་ང་ནམ་ཐང་ཐང་རི་ཚོར་ཆ་རག་ཡ་ཐང་མི་ཐང་ཅང་མི་ཤེས། ཏེ་ནེ་དོ་ལ་ནམ་ན་རྒྱབ་པའི་ཆ་བ་མི་མི་ཤེས་ཟེར། ཁོ་ནམ་རྒྱབ་པའི་ཆ་བ་རྒྱབ་པོ་ནམ་ཅ་དྲག་ཅི་ད་དོ་ཚོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ནམ་མི་ཁ་ནམ་ཐང་ཁ་མི་ཐང་ཅང་པ་ཏེ་མི་སྐྱག་ཡ་ལེ། ཡུ་ཏེ་ནེ་ཤར་ཕྱོགས་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཤར་ཕྱོགས་ནན་ཇག་གྲུབ་སེ་ཨིན་བིས་སོ། ཆུ་བི་སི་ན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་མི་ནེ་མི་ཞུ་བརྙན་ཐུང་པོ། ཏེ་ནེ་ཀ་ན་ཡ་ཏེ་ནེ་ཀ་ན་ཨི་ཀ་ན་ང་ཞ་ཏུ་རོ་ཁྱེར་རེ་ནོག། མ་ལ་ལུག་རྫི་ཟེར་ས་ཡ་ལེ། མ་ལ་ལུག་རྫི་ཡི་བྲག་པོ་ཟོང་ཟོང་པོ་རྒྱབ་ཡང་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ན་ནིང་གུན་ན་རིགས་གསུམ་མགོན་པོ་གུན་ན་བཞེངས་སེ་ནོག་ཡ། བཞེངས་གྲུབ་ཅོས་སེ་ནོག་བཟང་། ད་ལོ་ཡང་དགེ་བའི་ལས་ཤིག་ཅང་མ་མཛད་ཚོགས་ཡ་ལེ། སྐུལ་མ་རིག་ཅོ་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཅ་དུག་སམ་མ་རག། ཡ་ཇུ། ཏེ་ནེ་ང་ཞེ་རན་ལ་ཐག་རན་ཐག་འོ་ཕེ་ཐག་ཅེས་པོ་ཡི་ལུང་པ་ཞུགས་སེ་ཡོད་ནོག་ཡ་ལེ། ཨ་ཕོ་ལོང་པོ་ཞུགས་སེ་རན་ཐག་ཅིག་པ་ཉིས་པ་ལྔ་པ་དྲུག་པ་བདུན་པའི་གྱ་དྲོ་ཤད་བདུན་ཅིག་མི་ནེ་མེད་ད་སམ་སམ་རེ་རག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་དྲུག་པིན། ཏེ་ངའི་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད་ཤེར་མཛད། དག་ས་ཡི་བྲག་ཟོམ་ཟོམ་མི་གོ་ལ་ཏེ་ནེ་ཙག་ཟེར་ཁན་མང་ཆེ་ཡ་ང་ཞི་དྲུག་པིན་ལ་ཙག་དམར་པོ། དམར་པོའང་ཡོད་མ་ནོག། སེར་པོའང་ནོག། སེར་པོ་མེ་ཧྲགས་པ་དམར་པོ་གྱུར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་གོ་བོ་ལ་ཏེ་ནེ་སུར་བཏང་སེ་མི་ནེ་ཡང་ཐོབ་ཆ་མེན་ཞུ་རུག་ཡ་ལེ། ང་ཐང་ཅིག་ལེབ་ཤིག་སུག་ཟེར་ལེ། ཏེ་ནེ་ད་ལོ་གུན་མ་ལེབ་ཡ་ལེ། ད་དང་དིང་ཆ་ན་འཁྱག་ལ་སོང་སོད་སྐྱག་ཟུག་ཡ་ལེ། ཏེ་མི་ནེ་དང་དིང་ད་ལེ་དུག་པ། ཏེ་མ་ནེ་མ་ཐང་གུན་ན་ཡང་དགོན་པ་གུན་ན་ཙག་སོལ་ཆེ་ལ་འོ་དེ་གོ་ན་ཁྱོང་སེ་ཁྱོང་ནོག་ཟེར་རུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་དག་ས་ཁ་བཏང་སྤ་སང་ཤར་པོ་ཙག་བིང་ཡ་ལེ། ཤར་ཙག་བིང་ཚར་ཨ་རྫིང་ཟིན་ནོག་ཡ། ང་ཅེ་རྫིང་སོ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ཙ་རག་མ་ན་ཙང་སོ་མ་ནོག་རྫིང་པོ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁ་ཤར་པོ་ཙག་བིང་ཚར་ཡ་ལེ། དུ་པུ་ཙེ་གྲོག་པོ་ཟེར་ནོག་ང་ཅེ་ལྷབ་ཚ་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ལྷབ་ཚ་ཟེར་ན་མ་ན་ལྷེ་ཨ་ག་ཡུལ་ཚ་ཀྱག་ཡུལ་ཚའི་ལྷ་ཏེ་ལྕང་མ་འོ་མ་ཅ་དེ་ཁྱེར་ན་ཏེ་ནེ་གནོད་པ་ས་ལ་ནོག་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། གནོད་པ་མ་ཁ་ཏ་ནག་ཏང་ནོག་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཀྱང་ཁྱོང་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ལྷབ་ཚ་ཅིག་ལྕང་མ་འོ་མ་ཅ་དེ་ཡུལ་ལ་ཡ་ལེ། མུན་པ་མུན་པ་ཚ་པིག་ཆག་པོ་ཤིང་སྐམ་པོ་རིག་ཅུམ་པོ་རིག་ཁྱོང་དུག་པིན་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཨི་ཟོ་ཅིག་མེ་ནེ་མི་ཞུ། དེ་རིང་ཁ་བཏང་སྤ་སང་ན་དང་པོ་རང་ཁ་བབས་སེ་ཨིན་ནོག། ཡུལ་ཀུན་ན་ཏེ་ནེ་ཚ་པིག་མ་རིག་ཡོད་དེ་ནོག། ཡིན་ནང་ཕི་ཏོག་ཚ་པ་བིང་ཤའོ་སམ་སམ་ཟོ་རེ་དུག་ཡ་ལེ། དང་པོ་ནམ་པོ་སང་སང་རེ་ཡང་ཆར་བའི་ཡ་ད་ཐིབ་ཐིབ་ཁོ་རེ་པིན་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ང་ཞ་ད་ད་ལོ་ལམ་པོ་ལེབ་པ་སང་ན་ནང་མོ་ན་ཕར་ན་དེ་ཡུལ་ལ་ལམ་ལེབ་ཅ་ལ་ཏ་ཡར་ཆོད་ནི་ནོག། ད་རུ་ཏེ་པི་རི་ལམ་པོ་ལེབ་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཡི་ཡུལ་ལི་ཁང་སེབ་ལ་ལེབ་སེ་ནོག། ད་ཇུ་ལི་ཇུག་ཚག་པ་ད་ནང་མོ་སྤིལ་ལ་གྲུབ་ཅེས་སི་རེ་བ་ཡིན། ཏེ་ནེ་ང་ཞ་ཡང་ཡུལ་ཀུན་ནང་ཐུ་དེ་དར་ཀོ་ལང་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་ས་ལེན་འགྲོ་བསམ་པའི་རེ་བ་ཡིན། ཏེ་ནེ་ང་ཞ་འོ་མང་ན་ཡ་ལིང་སྒྲུབ་ཡིན་ན་ཏེ་ནེ་ཞིང་ཅན་ར་ལ་ཀུང་དོ་ལམ་ས་མགྱོགས་པ་སྒྲུབ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཞ་དཀའ་ལས་བར་དོ་མང་པོ་སེལ་ཆ་ཟིན་ནོག། ཏེ་ང་ཞ་གན་ཏ་ 3-4 ནང་ཁུག་ལ་ 4 ན་ཕེ་དེ་ནང་ཁུག་ལ་ཡ་ 3 ན་ཕེ་དེ་ནང་ཁུག་ལ་གླེ་ཆེན་རྒྱལ་ས་ལེབ་ཅ་ལ་ང་ཞ་ཉི་མོ་ཆ་རུག། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཚང་མ་ལ་ཏེ་ངེ་ཇེ་སབ་སི་ཀ་རབ་མཛད་ཤེར་མཛད། ངའི་ཡུ་ཊུབ་བརྙན་ཐུང་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་གཟིགས་ཅེས་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ནེ་ཡང་མང་པོ་ཞིག་ཅི་ཞུ་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ། ཏེ་ང་ཅག་ཤི་ཤི་ལ་ཁ་བཏང་ནོག་ཁ་བབས་སེ་ནོག་ཡི་ཙོགས་ལ། ཡ་ལེ་ཁྱུ་པ་ལ་བབས་སེ་ནོག་སེང་གེ་ལ་བབས་སེ་ནོག་བར་མི་ལ་བབས་སེ་ནོག་ཏེ་ནེ་འདི་ཀ་ན་ཐུར་ལ་ཆ་ན་འོ་མང་ཕྱོགས་ལ་ཏེ་ཞིང་ཅན་ཕྱོགས་ལ་ཁ་ཉུང་བབས་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ང་ཅག་ལམ་པོ་ཡོག་པོ་ཡ་ར་ལ་གུང་དོ་ཞིང་ཅན་དེ་ལམ་པོ་གྲུབ་ཤ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཅག་དཀའ་ལས་བར་དོ་མང་པོ་སེལ་ཆ་དུག་ཡང་སྐྱིད་པའི་མིག་ཤར་ཨིན་སམ་ཞིག་ང་ཅག་རེ་བ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་ལ་གཞུང་སར་ཀར་ལའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་ཅའི་ལམ་པོ་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་ང་ཅག་ཏར་ཁོལ་ཅིག་ས་ལེན་འགྲོ་སམ་པའི་རེ་བ་ཨིན། ང་ཅའི་ཡོ་ལམ་པོ་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་ཏན་ཏན་ཕིངས་སེ་མགྱོགས་པ་གྲུབ་ཨིན་སམ་ཅིག་རེ་བ་ཨིན། གཞུང་སར་ཀར་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཇུ་ལེ།